Neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Arkoi niphai 12 arni Dokmoka Higher Secondary School pathu aklam along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen Self Help Group animarli atum aphan Assam Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhiyan Scheme pen 10,000 tangka cheque keron pon. Bangso Howraghat LA keparlo Self Help Group animarli bang suri kethom ra suri pho atum aphan inut along 10,000 tangka cheque keron pon. Bangso cheque keron pon amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Speaker Raju Tisso, MP Amarsing Tisso atum pen danglok penang an MLA, EMs, MACs, Board Chairman atum chetong. Amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang kaningje pon ateng ke, Karbi Anglong arlo ko-an ma kachingthur asai keklem along lake Assam CM Himanta Biswa Sarma ke rap pen ajoklo pusi amei along ningje pon. আজি আপোনালোকে চাওক, কাৰ্বি আংলঙত কংগ্ৰেছৰ হাৱামাৰ হামলাতকৈ আজি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অহাৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙত এটা পৰিৱৰ্তন আপোনালোকে দেখা পাইছে। সকলো জাতি জনগোষ্ঠী একেলগে থাকি আমি কাৰ্বি আংলঙত চুকে কোণে সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকত হৈ আছে বুলি দেখা পাইছে। চৰকাৰৰ বিনামূলীয়া আঁচনিবিলাকে যিটো আপোনালোকে পাইছে, আপোনালোকে কোনে দিছে? পৃথিৱীৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই আপোনালোকক উপহাৰ দি দিছে। Halapu aluhi sarpo CM Sarma kaningje pon ateng ke SHG along kedo-an asarpimar atum aphan non abang ke 10,000 pi ponlo. Bonta MAC kelik aphrang kevang abang ke 25,000 nangpi thupo lapen puthot phongthom kevang thuji apor ahut abang ke inut pen sika 50,000 pi ponpo pusi lamchak chipitik. এই যে দালি, চেনি, নিমখ, লগত আৰু কোনটো বস্তু বাকী আছে? কোনটো বস্তু বাকী আছে আৰু? যদি কিবা কাৰণত ইয়াৰ লগত মিঠাতেল 1 লিটাৰ লাগি যায়, কেনেকুৱা হ'ব? ভাল হ'ব? এইবাৰ আপোনালোকে বিজেপিক ইলেকশ্যনত জিকাই দিয়ক, দালি, চেনি, নিমখ, তেল, ৰিফাইন চব ফ্ৰী। হ'ব? এতিয়া অৰুণোদয় হ'ল, উদ্যমিতা হ'ল, 8000 হ'ল, বিনামূলীয়া চাউল হ'ল, 100 টকা দালি, নিমখ, চেনি হ'ল। এইবাৰ বিজেপিক ইলেকশ্যনত জিকাই দিয়ক, 100 টকা আৰু দিব নালাগে, তাত কৰি বিনা পইচা বস্তু আনি খাব। হ'ব? এই কংগ্ৰেছ চৰকাৰে আমাক আগত কি দিছিলে? লুঙি আৰু ধুতি। বিজেপিয়ে কি দিছে? অৰুণোদয়, লাখপতি দিদি আৰু ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়াৰ কাৰণে নিযুত মইনা আছে। ল'ৰাবিলাকে মোক কৈ থাকে, "মামা, ছোৱালীক দিলে বাবুবিলাকক একো নকৰে।" এতিয়া 1 ফেব্ৰুৱাৰীৰ পৰা বাবুবিলাকৰো পঢ়াৰ খৰচ আমি দিওঁ। আজি আমাৰ হাওৰাঘাট সমষ্টিত 32,090 গৰাকী মহিলাই অৰুণোদয় পাইছে। আজি মই 2500 অৰুণোদয় যাতে ঠিক কৰিছোঁ। Karbi Anglong ansose kepachingthurji, pachingthur pon thuji aphan kevangji 2027 ahut MAC kelik ahut abang ke inghoi 44 an dopo apotsi ove kimi atum ta dopikpo puta CM Sarma pen ningje pon thu. কাৰ্বি আংলঙত MLAতকৈ কাউন্সিল ইলেকশ্যনটো বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট। গতিকে কাউন্সিলতো এইবাৰ ছিটো বাঢ়িব, 44 হ'ব। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত এইবাৰ নতুন বহুত মহিলা আৰু যুৱক ওলাই আহিব। আৰু এটা কথা দেখা পোৱা গৈছে, ইয়াত মূল্যবৃদ্ধি যথেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত। যদি আমি বিলাহী বাহিৰত বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত নগাঁও জিলাত কিনিব যাওঁ 20 টকাৰ পৰা 30 টকালৈ, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত 80 টকাৰো অধিক। কাৰণ ইয়াত এটা, মানে, এটা দলে, পাৰ্টিকুলাৰ কিছুমানে ইয়াত মিলি পেলাই এটা খুব বেয়া গুণ ঠিক আছে, এটা কাম কৰিব, 14 তাৰিখে মই আহিম, মোক অলপ গোপনীয়কৈ বস্তুটো লিখি দিব, মই ব্যৱস্থা লৈ ল'ম। আৰু সমবায় সমিতিসকলক কি ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট দিয়াৰ লগে লগে যথেষ্টখিনি অসুবিধাৰ সন্মুখীন মোক গোটেই কথাখিনি এবাৰ 14 তাৰিখে মই ৰাতি থকাকৈ আহিম, মোক লিখি দিব। News report, KTV News. Kachisong Doctor Numal Momin, MLA go back, Numin murdabad, ase kethe pen taram ponsi Jagannath Community and Skill Center Holokhua along kebi nangji vek nangji adim BBC along kaprek kepon det ajok Doctor Numal Momin go back! Doctor Numal Momin murdabad! Doctor Numal Momin go back! Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 12 arni anarlo apor langkhai 24 Deopani MAC constituency keparlo angkang Holokhua Tea Estate Barpathar Bagan along Oriya Samaj Community amaiphu Tinku Tanti, Mamoni Tanti, Mahila Samaj, Sadison Tanti Chunbang, GB Prolad Tanti lapen arisangho atum pen japonsi Jagannath Community and Skill Center Holokhua Bagan along kekim pon vek nangji adim kekim rang ponpesi along kaprek kekim rong pu pen ajok erset prongset kachisong pon. তাত এটা অদ্ভুত ঘটনা ঘটি গৈছে। আচৰিত ঘটনা মানে। ঘটনাটো হ'ল এইটো যে আমাৰ চাহ বাগিচাৰ নামত এটা মহাপ্ৰভু জগন্নাথ ভৱন আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে দিছিল, কিন্তু এতিয়ালৈকে নিৰ্মাণ কাৰ্য আৰম্ভ হোৱা নাই। গতিকে আমি জানিব বিচাৰিছোঁ যে এতিয়ালৈকে কিয় আমাৰ জগন্নাথ ভৱন আমাৰ বাগিচাত নিৰ্মাণ হোৱা নাই। Nelitum Oriya Samaj mate Adivasi Barpathar Bagan atum aphan Assam Sarkar pen Dr. Himanta Biswa Sarma pen nangpanong pisi pachingthur ponlonang pu kematha pon ningkan 2023 aboha scheme dengpon. Bonta kopi koson pen lone Holokhua along pen kim rang ponpesi along kaprek kepon detlo pusi Dr. Numal Momin MLA aphan akoi pipon. Jagannath Community and Skill Center pen non sitame nelitum Barpathar Tea Bagan alongsi nangkimpi vek nangji pusi MLA Dr. Numal Momin aphan sodak pen pachini pon. Jongsi nelitum kehang pen nangpapleng pipedet le pute non nangkeleji MLA kilik ahut nelitum arong vang longle pusi ningje pon. আমিতো আমাৰ যিটো নেকি জগন্নাথ ভৱন আহিছিলে, আমি গম পোৱা মতেতো সেইটো ভৱনটো আমাৰ বাগানৰ হয়, কিন্তু বেলেগ জেগাত বনাই দিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। তো সেইকাৰণে ধাৰণা দিছোঁ আৰু। কিন্তু দিব লাগেতো আমাৰ বাগানতে। বিজেপি চৰকাৰে আমাক দিছে, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আমাক দিছে, কিন্তু আমাৰ বাগানত নবনাই বেলেগ জেগাত লৈ বনাই দিছে। কিন্তু ক'ত বনাইছে সেইটো আমি নাজানো। আৰু সেইটো কিন্তু বনাই দিছে বুলিতো গম পাইছোঁ, কিন্তু নাজানো সেইটো ক'ত বনাইছে। কিন্তু আমাক লাগিবই সেইটো। ঐ জগন্নাথ মন্দিৰটো আমাক লাগিবই, আমাক লাগিব। যেনেকুৱা হ'লেও আমাক দিবই লাগিব সেইটো। নেক্সট ষ্টেপটো আমাক দিবই লাগিব, যদি নিদিয়ে, যদি নিদিয়ে, নোমল মোমিনে যদি ভোটৰ কাৰণে আহিলে আমি কিন্তু সোমাব নিদিওঁ। সোমাব নিদিওঁ। চপলৰ মালা টাঙি আমি পঠাই দিম, পঠাই দিম। West Karbi Anglong Dongkamukam Langsudo Pathu Aklam along Arkoi achiklo niphai 10 arni BJP WKDC atum pen chepatir piponsi BJP mass joining ajaimek paman pon. CEM Dr. Tuliram Ronghang kaike tame Karbi Anglong arat aphan kelang kepalaikri, kaike tame Karbi Anglong aphrang keponji lapen Karbi Anglong kepachingthurji aphan kaike tame klemver abang pu rat atum chinisi, arnivang tame kaprek kaprek party pen che-osi BJP rachori asong along chepa-okdun bom. Kejor penen haira aphan kethan tap alam anke pini Karbi Anglong arat atum mumchi parsiksi je chinilo je lahai kethan tap alam akoi kipi tap alam ya ahok kali pu. Pini Karbi Anglong arat atum chinisi je longle kejor ta na kesira suri phokya ba longle je company atum aphan kejor. Lahai lang tame Karbi Anglong Autonomous Council Secretary, PCS officer atum si taro pen chenglok il kerang atum alang atum ke lamvoi pilo. Je Karbi Anglong Autonomous Council ke chiri sita longle jor chiri. Lapen anparta je Team Karbi Anglong atum ke hemprek anghe BJP atum ke. Je Parliament alongsi Amarsing Tisso nangtum ta theklong ko. Bodaksi MP nangpivek nangji. Ajil Dingkuli pen kechesong Bharat kachari aron along ketok dagal 244A lake nangpichunpivek nangji. Lapen song throk atum pen UPDS atum lamdon kechetok. Lason thakthak si niphai 10 arni lethot sitame bang 3000 sose arat atum Congress lapen APHLC party pen che-osi CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon a-party BJP along chepa-okdunthu. Jaimek along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, BJP WKDC President Prodip Ronghang, Deputy Speaker Avijit Kro, EM kedo-an, MAC kedo-an lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. আচলতে এইয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমান বিৰোধী দল আছে, আজি আপোনালোকে দেখা পাইছে, আজি ইয়াত 3000, 4000 জইন হৈছে। 3282 জন ইয়াত কংগ্ৰেছ দলৰ পৰা পদত্যাগ কৰি তেখেতসকলে আজি জইন, যোগদান কৰিছে আৰু এপিএইচএলচিৰ পৰা প্ৰায় 1000 নিচিনা যোগদান কৰিছে। আৰু আজি আমি দেখা পাইছোঁ বিৰোধী দল যিমান আছে প্ৰায় ধূলিসাৎ হৈ গ'ল। মানে আগন্তুক যিটো ইলেকশ্যনত হয়তো প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিবলৈ তেখেতসকলৰ যিমান প্ৰয়োজন আছে সিমান হয়তো তেখেতসকলৰ নাথাকিব। গতিকে আমি দেখা পাইছোঁ প্ৰত্যেক সমষ্টি যিমান গৈ আছোঁ মিটিঙত, তাত মানে হাজাৰ হাজাৰ বেলেগ বেলেগ দলৰ পৰা বিজেপিলৈ যোগদান কৰি আছে। আপোনালোক Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News. Dilip Saikia zindabad. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme kardom.